Jơ 'nâu apinh đĭ đăng bơ̆n wang pơih nơ̆r 'Bok Kei-Dei wang nhoi hơdai hăm inh, roi pơhlơ̆k bơ̆n dơ̆ng lăm Êphêsô chăl 4. Đŏk bơ̆n đơ̆ng trong 1 truh trong 6. Êphêsô chăl 4 trong 1 truh trong 6. Inh bơngai oei lăm hnam phak, yua kơ inh wă adrin jang tơdrong Kră Yang Yêsu Krist. Mă tôm tơdrong inh wă kơ iĕm ngôi mă 'lơ̆ng, ngôi mă tơpăt. Yua kơ 'Bok Kei-Dei rơih iŏk iĕm bơih, ăn kơ iĕm jing kon Sư. Hăm ăn kơ iĕm dôm tơdrong mă inh 'nao roi kơ iĕm noh hei. Na iĕm athei adrin pơm mă 'lơ̆ng, pơm mă tơpăt tơpă. Inh wă kơ iĕm gơh găt thoi lu bơngai dim, băt 'mêm kơ bôl buăl. Pơma dơnuh dih băl mă hiôk, pơlung dih băl mă 'lơ̆ng. Iĕm athei adrin oei hiôk hơdai hăm bôl buăl. Yua kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ăn kơ bơ̆n jing minh jơhngơ̆m minh đon, rim 'nu kơ bơ̆n lei lăi ngăl. Đĭ đăng kơ bơ̆n jing minh jơhngơ̆m minh đon, yua kơ bơ̆n đei minh 'nu Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n. Na 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n minh tơdrong chang gô kư̆m lei lăi mơ̆n. Bơ̆n kư̆m đei lăp minh 'nu Yŏng Tơngla đĕch, mă minh tơdrong lui, bơ̆n lui lei lăi ngăl. Tơdrong bơ̆n iŏk 'batem kư̆m lei lăi mơ̆n. Kră Yang bơ̆n kư̆m lăp minh 'nu 'Bok Kei-Dei đĕch. Sư 'Bă tơm kơ đĭ đăng, Sư bơih tih hloh, Sư pơgơ̆r đĭ đăng kơ bơ̆n, tơgŭm đĭ đăng kơ bơ̆n, oei hơdai đĭ đăng kơ bơ̆n. Lăm jơ 'nâu hloi apinh 'bok tho Nhân tŏk tho nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Inh kuh ang anăn Ih, kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, hăm kuh kơ đĭ đăng lu bơ̆n đei kŭm drŭm hơdai lăm pơgê 'nâu. Lei lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, kơplah bơ̆n oei dơ̆ng, lei bơ̆n đŏk hơdai lăm trong 4, bơ̆n đŏk hơdai 'bar 'măng, bĕ bơ̆n đŏk hơdai. Đĭ đăng kơ bơ̆n jing minh jơhngơ̆m minh đon, yua kơ bơ̆n đei minh 'nu Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n. Na 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n minh tơdrong chang gô kư̆m lei lăi mơ̆n. Bơ̆n đŏk păng 'măng. Đĭ đăng kơ bơ̆n jing minh jơhngơ̆m minh đon, yua kơ bơ̆n đei minh 'nu Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n. Na 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n minh tơdrong chang gô kư̆m lei lăi mơ̆n. Apinh đĭ đăng lu bơ̆n hơ-oei. Gơh găt thoi bơngai dim, băt 'mêm mơnat băl, arih mă hiôk, gơh pơlung băl, 'noh mă nơ̆r Sư đei pơkă kơ lu bơ̆n. Lei lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ đĭ đăng lu bơ̆n, thoi giĕng hơdrol ki bơ̆n kư̆m đei blŏk bơih kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur oei păng lu bơ̆n. Lei lăm jơ 'nâu bơ̆n kư̆m trơp dơ̆ng lăm tơdrong mă kiơ̆ kơ kơdih kâu đei hơmet lăm trong tơm, lăm trong 4 noh. Lei bơ̆n 'bôh bơih khan đĭ đăng kơ bơ̆n jing minh jơhngơ̆m minh đon, yua kơ bơ̆n đei minh 'nu Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n. Na 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n minh tơdrong chang gô kư̆m lei lăi mơ̆n. 'Noh mă bơ̆n blŏk hơdrol ki, bơ̆n blŏk kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur, bơ̆n blŏk bơih Sư pơma kơ bơ̆n lăm Yôhan chăl 16 trong 13a. Sư pơma kơ bơ̆n khan: Mă lei lăp Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơbăt ăn kơ iĕm tơdrong 'Bok Kei-Dei ei truh, Sư bơtho ăn kơ iĕm tơdrong 'Bok Kei-Dei. Lăm trong 13a noh. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lei noh bơ̆n đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư ăn kơ bơ̆n noh minh jơhngơ̆m minh đon. Lei dah bơ̆n ưh tam mă minh jơhngơ̆m minh đon, chĕng bơ̆n tim mă kon 'Bok Kei-Dei ôh. Lei bơ̆n oei kiơ̆ kơ tơdrong kơnê̆ đĕch. Lei mă bơ̆n kuh kơ 'Bok Kei-Dei dah bơ̆n ưh kơ minh jơhngơ̆m minh đon, lei tơdrong 'noh kư̆m ưh kơ đei yua kơ lu bơ̆n. Lei lăm jơ 'nâu bơ̆n pinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Lei phŏ bơ̆n oei đei tơdrong ơh, dah đei tơdrong klai, đei tơdrong oei ưh hiôk kơ bơngai bu. Lei pinh 'Bok Kei-Dei hơmet lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Lei yua kơ bơ̆n jing kon 'Bok Kei-Dei, đĭ đăng bơ̆n kuh kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n kư̆m phara pơlei, chĕng bơ̆n năm truh tơ anih 'nâu wă kơ bơ̆n minh jơhngơ̆m minh đon. Lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ đĭ đăng lu bơ̆n khan kăl kơ minh jơhngơ̆m minh đon. Lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ đĭ đăng lu bơ̆n. Lei lăm jơ 'nâu bơ̆n đei pơhrăm hơdai, kiơ̆ kơ kơdih kâu đei lăng hơmet kơ lu bơ̆n đei 'bar tơdrong. Mă minh 'nâu, 'Bok Kei-Dei wă kơ khul bơngai lui kơ Kră Yang Yêsu Krist minh jơhngơ̆m minh đon. Mă 'bar noh, bơ̆n kăl kơ minh jơhngơ̆m minh đon hăm Yang 'Bă, Yang Kon păng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n pơlơ̆k mă minh 'nâu, 'Bok Kei-Dei wă kơ khul bơngai lui kơ Kră Yang Yêsu Krist bơ̆n minh jơhngơ̆m minh đon. Tơpă mơ̆n bơ̆n 'bôh tơdrong arih bơ̆n, lei bơ̆n thoi inh roi kơ bơ̆n hei, bơ̆n phara pơlei, lei bơ̆n lui kơ Kră Yang Yêsu Krist, bơ̆n kăl kơ minh jơhngơ̆m minh đon. Lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n minh jơhngơ̆m minh đon 'nâu, kiơ̆ kơ kơdih kâu đei klaih song bơ̆n đei pêng tơdrong. Mă minh 'nâu, lu bơ̆n pơgơ̆p băl thoi 'nhŏng oh. Tơpă bơ̆n chĕng lăng đĭ đăng lu bơ̆n thoi 'nhŏng oh. Lei na đei gơ̆p roi hơmon khan âu, bre i na wă khan mă sư tôch kơ juăt, juăt tôch kơ dêh năm. Kiơ̆p kơ sư đei tơdrong jĭ, lei na sư ưh gơnang kơ 'nhŏng oh sư, pŏ sư gơnang kơ buăl sư. Lei thei kon sư kơdih khan âu, năm krao buăl năm, wă kơ đei tơgŭm inh, lei tơ yơ. Lei mưh bôl buăl đĕch, lei phŏ hơnat dêh. Lei na đơ̆ng noh buăl khan âu, inh đei tơdrong, ưh kơ đei wăn. Lei na sư năm tơ 'nhŏng oh sư, krao 'nhŏng sư đei oh sư, năm gơh tơgŭm sư. Lei noh bơngai bơ̆n wă khan bơ̆n pôm jơhngơ̆m đon, thoi lê̆ kơ 'nhŏng oh, pơgơ̆p băl thoi 'nhŏng oh. Lei bơ̆n 'bôh lu bơngai adrol sơ̆, lu bơngai mă jơ̆ng 'bang sư bơtho tơdrong 'nao 'lơ̆ng Kră Yang Yêsu Krist. Lei đĭ đăng lu bơngai lui, wă khan pơgơ̆p băl thoi 'nhŏng oh, lu sư 'blŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang Yêsu Krist, krao khan sư kư̆m đei sŏng sa hơdai, kư̆m 'blŏk bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Đĭ đăng lu bơ̆n wă kơ bơ̆n kư̆m pơhrăm iŏk, bơ̆n 'bôh bơih lăm Tơdrong Jang mă sư đei chih kơ bơ̆n chăl 2 trong 42 noh. Sư rim 'nu lu sư mơ̆ng lu jơ̆ng 'bang bơtho, lu sư pơgơ̆p băl thoi 'nhŏng oh, sŏng sa 'blŏk hơdơ̆r kơ Yêsu hăm krao khan kơ 'Bok Kei-Dei hơdai. Đĭ đăng lu bơ̆n đei truh tơ hơnih 'nâu, chĕng lu bơ̆n thoi 'nhŏng oh lăm Yêsu Krist. Bơ̆n kư̆m đei krao khan tơgŭm, đei bơngai hơpơi, đei bơngai đei tơdrong mă jĭ jăn. Đĭ đăng lu bơ̆n na truh tơ hơnih 'nâu, bơ̆n kư̆m krao khan tơgŭm kơ bơngai 'noh. Lei phŏ bơ̆n noh truh tơ hơnih 'nâu đei bơngai sư krao khan tơgŭm, trŏ kơ bơ̆n noh đĭ đăng wang hơdai hăm sư noh, wă khan amen. Bơ̆n kư̆m drơ̆ng đơ̆ng ih kơ bơngai 'noh krao khan tơgŭm kơ bơngai đei tơdrong jĭ jăn noh. 'Noh bơih wă khan bơ̆n pôm jơhngơ̆m đon, bơ̆n 'nhŏng oh lăm khul bơngai lui kơ Yêsu Krist. 'Noh mă lei bơ̆n inh kơtơ̆ng phŏ bơ̆n krao khan, đei bơngai krao khan, phŏ bơ̆n ưh kơ đei amen. Lei na bơ̆n 'noh mă bơ̆n hơnat, bơ̆n dah bơ̆n ưh amen, bơ̆n thoi yơ hăm 'nhŏng oh 'bih bơngai 'noh? Lei nhen thoi bơ̆n ưh kơ drơ̆ng, bơ̆n ưh kơ iŏk tơdrong 'noh. Lei ưh kơ 'lơ̆ng kơ lu bơ̆n ôh. Lei bơ̆n mưh thoi 'nhŏng oh, pơgơ̆p băl thoi 'nhŏng oh. Bơngai yơ pơma thoi yơ, bơ̆n pôm jơhngơ̆m hăm sư. Dah bơngai yơ sư krao khan bơ̆n kư̆m hơdai hăm sư. Kư̆m amen hơdai hăm bơngai 'noh. Lei 'noh mă gĭt kăl kơ bơ̆n, bơ̆n pơgơ̆p băl thoi 'nhŏng oh noh thoi noh. Thoi lu bơngai jơ̆ng 'bang sơ̆ hăm lu bơngai lui, sư pôi hơdai krao khan kơ 'Bok Kei-Dei, sư băt bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, đĭ đăng lu sư hơdai kư̆m wang chơt hiôk. 'Noh mă đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n kăl kơ đei tơdrong thoi noh. 'Noh bơ̆n 'bôh sư pơma kơ bơ̆n mă minh. Mă 'bar 'nâu bơ̆n minh jơhngơ̆m minh đon, nhen thoi tơlei kuih pêng dăng, hơnat kơ kơtĕch. Tơpă mơ̆n bơ̆n chĕng lăng đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n 'bôh tơlei kuih, tơ jang bơ̆n hrĕch lăng ưh kơ kơtĕch ôh. Lei dah lăp minh dăng lei kơtĕch. Bơngai bơ̆n kư̆m lei lăi, dah bơ̆n lăp minh 'nu, phŏ gơ̆p pơm kơ bơ̆n jơ̆ng 'bônh. Dah bơ̆n 'bar 'nu, dah pêng 'nu lei gơ̆p pơm kơ bơ̆n hơnat. Tơpă lăm 'Bok Bơtho sư pơma kơ bơ̆n lăm chăl 4 trong 12 'nâu sư khan: Minh rôh 'bônh kơ jei đe, mă lei dah đei 'bar 'nu pơpôi jơhngơ̆m bu kĕ pơm kơ bre sư. Minh dăng tơlei kuih pêng ioi, sư hơnat kơ kơtĕch. Tơpă mơ̆n bơ̆n 'bôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ bơ̆n. Mưh khan pêng dăng pêng ioi, lei bơ̆n 'bôh wă khan hơnat kơtĕch. Bơ̆n hrĕch lăng ưh kơ đei kơtĕch. Sư pơma pơtih gia kơ bơ̆n minh 'nu, phŏ gơ̆p pơm bơ̆n 'bônh. Lei bơ̆n 'bôh wă khan 'bar 'nu, lei kư̆m hơnat. Lei 'noh mă bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n kăl kơ thoi inh pơma kơ bơ̆n, wă khan bơ̆n minh jơhngơ̆m minh đon. Nhen thoi tơlei kuih dôm dăng noh, sư ưh kơ đei kơ layơ wă kơtĕch. Lei na bơ̆n, tơdrong kơnê̆ wă blah bơ̆n, lei đĭ đăng lu bơ̆n pôm jơhngơ̆m đon bơ̆n krao khan, lei yang kơnê̆ sư ưh kơ kĕ ôh. Lei noh mă bơ̆n kăl, dah bơ̆n minh 'nu đĕch, lei yang kơnê̆ gô pơm kơ bơ̆n jing jei sư. Dah ei noh bơ̆n đei lơ tơdrong plŭ plung bơ̆n, dah bơ̆n kơ ô bơ̆n đei lui ngeh, bơ̆n ưh kơ roi kơ bôl buăl, lei noh bơ̆n 'bônh kơ pơ̆k huŏng. Lei inh mơn kơ kơdih kâu đei bơngai sư hơlĕnh, khan ih 'nâu bơngai mă tĕch bơngai tơ Kampuchia. Lei ih 'nâu glăi hăm bơngai công an tơ Hà Nội. Lei lăm âu inh ưh kơ hiôk bơih, inh chĕng kơdih inh hơ̆i kơ hiôk. Lei pơm kơ kơdih hơ'ngon bơih. Lei na lĕch tơ bôl buăl, bôl buăl khan ô 'nâu bơngai hơlĕnh đĕch, lei ih 'nĕ kơ lui ngeh. Bơ̆n chĕng tơpă mưh bơ̆n đei bôl buăl, bơ̆n pơgơ̆p băl, bôl buăl roi bơ̆n, wă khan pơm kơ jơhngơ̆m bơ̆n 'nâu phing. Bơ̆n huay kơ hli, tơpă 'nâu wă khan hơlĕnh. Lei noh mă đei minh 'nu bơ̆n buăl nhôn. Sư pơma khan hăm trŏ kơ ih mục sư ưh? Lei sư pơma thoi ei, bơ̆n khan trŏ bơih. Đei buăl nhôn, nhôn hŏk pơhrăm, sư khan ô, đei minh 'nu công an, đei công an sư krao inh đơ̆ng Hà Nội. Lei sư krao liơ khan thei inh năm tơ hơnih drô̆. Ô 'nâu bơngai hơlĕnh đơ̆ng nhôn gơ̆p hơlĕnh bơih, ih 'nĕ kơ lui ngeh. Pă mơ̆n bơ̆n mưh bôl buăl bơ̆n pơgơ̆p băl, lei na bơ̆n ưh kơ ngeh ôh tơdrong mă gơ̆p hơlĕnh bơ̆n noh. Lei dah bơ̆n drô̆, bơ̆n ôn, bơ̆n khan ô năm tơ hơnih drô̆ bơ̆n, tơpă đei bơngai sư pơm kơ bơ̆n noh bơ̆n 'bônh kơ lui ngeh. Lei na bơ̆n kăl kơ krao khan kơ 'Bok Kei-Dei, lei na bơ̆n bơngai lui bơ̆n kăl kơ minh jơhngơ̆m minh đon, bơ̆n ưh kơ băt tơdrong kiơ na bơ̆n pinh bôl buăl. Phŏ đei bôl buăl sư hlôh băt, kơnh sư roi tơbăt ăn kơ bơ̆n. Noh bơih wă khan bơ̆n pôm jơhngơ̆m đon lăm tơdrong bơ̆n lui kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, nhen thoi tơlei kuih pêng dăng noh. Lei pinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Lei mă pêng 'nâu bơ̆n băt kơ Kră Yang Yêsu bơih mă krao khan kơ 'Bă Sư wă kơ đĭ đăng lu bơngai lui bơ̆n 'nâu pôm jơhngơ̆m đon. Inh chĕng bơ̆n 'blŏk kơ Kră Yang Sư tŏk kơpal plĕnh. Lei na Sư ăn kơ bơ̆n đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơih Sư oei hơdai hăm rim 'nu kơ lu bơ̆n. Mă lei phŏ Sư tŏk, Sư oei gah 'ma kơ 'Bă Sư noh, Sư oei ling lang krao khan tang bơ̆n đĕch. Ưh kơ đei ôh, ưh ôh. Lei na bơ̆n ƀôh bơih thoi lăm hla ar Yôhan chăl 17 trong 21 Sư khan: Inh wă kơ Ih ăn kơ lu sư pơgơ̆p băl minh jơhngơ̆m minh đon, ơ Ƀă. Ba minh jơhngơ̆m minh đon, na Inh wă kơ Ih ăn kơ lu sư oei pôm đon păng ba, wă kơ lu bơngai tơ ala teh âu ƀôh thoi noh lu sư lui kơ Ih mă wơh Inh. Tơpă bơ̆n ƀôh nơ̆r Ƀok Kei-Dei Sư pơma kơ bơ̆n kiơ̆ kơ ƀok Yôhan đei chih iŏk. Lei Sư wă kơ đĭ đăng lu bơ̆n, Sư apinh Ƀă Sư wă kơ đĭ đăng lu bơ̆n 'nâu minh jơhngơ̆m minh đon. Ưh kơ wă kơ bơ̆n tơklah băl ôh. Lei 'nâu mă gĭt kăl dêh kơ đĭ đăng lu bơ̆n. Lei na Sư krao khan tang kơ Ƀă Sư, tang ăn kơ lu bơ̆n wă kơ Ƀă Sư noh tơgŭm đĭ đăng kơ lu bơ̆n oei ling lang pôm jơhngơ̆m đon. Lei 'nâu bơ̆n bơngai lui kơ Ƀok Kei-Dei bơ̆n ƀôh bơih wă khan âu bơ̆n pêng tŏ pơlei, bơ̆n kăl kơ pôm jơhngơ̆m đon. Lei na bơ̆n ƀôh hơdăl kơ nơ̆r Sư pơma kơ bơ̆n tơ noh yua kơ bơ̆n lui kơ Kră Yang Yêsu Krist. Lei na Kră Yang Yêsu Krist Sư ling lang krao khan tơgŭm bơ̆n. Lei na wă kơ bơ̆n pôm jơhngơ̆m đon, bơ̆n hlôh kơ nơ̆r Sư pơma kơ bơ̆n thoi noh. Noh mă bơ̆n ƀôh bơih đei pêng tơdrong Ƀok Kei-Dei wă kơ khul bơngai lui kơ Kră Yang Yêsu Krist bơ̆n minh jơhngơ̆m minh đon. Đei pêng tơdrong thoi noh. Lei bơ̆n kăl kơ krao khan wă kơ Ƀok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Lei bơ̆n mă ƀar 'nâu bơ̆n kăl kơ minh jơhngơ̆m minh đon hăm Yang Ƀă, Yang Kon păng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Lei đĭ đăng lu bơ̆n noh bơ̆n pôm jơhngơ̆m noh hăm Yang Ƀă, Yang Kon păng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Lei mă minh 'nâu dah bơ̆n minh jơhngơ̆m minh đon hăm Kră Yang, lei bơ̆n gô oei hơdai hăm bôl buăl bơ̆n. Lei chĕng lăng bơ̆n gô đei hiôk hơdai hăm bôl buăl bơ̆n. Tơpă mơ̆n bơ̆n ƀôh tơdrong mă arih bơ̆n, dah bơ̆n pôm jơhngơ̆m đon đĭ đăng lu bơ̆n, wă khan âu bơ̆n lăng mă plei bu dang bu đĕch, ưh kơ đei khan ưh ôh. Lei wă khan âu bơ̆n lăng tơ jơ mă, tơ jơ bơ̆n lăm âu wă khan âu bơ̆n hơkŭm 'nâu dôr ƀar plei Wet plei Groi. Bơ̆n chĕng lăng âu bơ̆n lăng noh wă khan đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n oei hiôk hơdai lei lăi nhen thoi minh pơlei đĕch. Lei nơ̆r Ƀok Kei-Dei Sư pơma khan bơ̆n oei hiôk hơdai hăm bôl buăl bơ̆n. Đĭ đăng lu bơ̆n minh jơhngơ̆m minh đon, ưh kơ đei phara kiơ ôh. Lei noh bơ̆n lăm tơdrong bơ̆n lui kơ Ƀok Kei-Dei bơ̆n đei tơdrong thoi noh. Lei nơ̆r Ƀok Kei-Dei Sư pơma kơ bơ̆n, bơ̆n ƀôh bơih lăm trong 2 trong 3 noh lăm Êphêsô noh hei, chăl 4 noh hei sư khan: Inh wă kơ iĕm gơh găt thoi lu bơngai dim, băt 'mêm kơ bôl buăl, pơma dơnuh dih băl mă hiôk, pơlung dih băl mă 'lơ̆ng, iĕm athei hơdrin oei hiôk hơdai hăm bôl buăl, yua kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei hăm bơ̆n, jing minh jơhngơ̆m minh đon rim 'nu kơ bơ̆n lei lăi ngăl. Đĭ đăng lu bơ̆n noh wă khan bơ̆n băt kơ 'mêm mơnat băl, băt kơ gơh pơma dơnuh mă hiôk, kăl kơ gơh pơlung băl lăm tơdrong bơ̆n lui kơ Kră Yang Yêsu Krist noh. Ưh trŏ khan âu bơ̆n ưh kơ đei tơdrong 'mêm băl. Tơdah bơ̆n oei đei tơdrong areh, nơ̆r Ƀok Kei-Dei ưh kơ wă kơ bơ̆n đei tơdrong areh băl ôh. Sư wă kơ bơ̆n thoi bơngai dim băt kơ 'mêm mơnat băl, wă kơ gơh pơlung băl. Noh mă nơ̆r Sư đei pơkă kơ lu bơ̆n lăm trong 2 trong 3 noh. Lei na kăl kơ bơ̆n wei răk, bơ̆n pơm kiơ̆ kơ nơ̆r Sư. Noh wă khan đĭ đăng lu bơ̆n phara pơlei ră, mă lei bơ̆n oei đei tơdrong hiôk băl thoi noh, băt kơ 'mêm mơnat băl, gơh pơlung băl, gơh chông hơnhăk băl lăm tơdrong Kră Yang Yêsu Krist noh. Noh mă gĭt kăl kơ lu bơ̆n dêh. Lei na bơ̆n apinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Ưh trŏ khan âu bơ̆n bơngai khĕnh, bơngai mă ưh kơ đei tơdrong 'mêm, ưh gơh pơlung băl, lei noh bơ̆n jing ưh kơ kon Ƀok Kei-Dei ôh. Lei bơ̆n jing kon yang kơnê̆. Lei na bơ̆n ƀôh yang kơnê̆ sư thoi yơ? Sư wă kơ bơ̆n tơklah băl, wă kơ bơ̆n ưh kơ pôm jơhngơ̆m đon. Noh tơdrong kơnê̆. Mă lei bơ̆n jing kon Ƀok Kei-Dei, Ƀok Kei-Dei pơkă kơ bơ̆n wă kơ bơ̆n 'mêm mơnat băl, gơh pơlung băl, gơh arih, gơh tơgŭm băl. Lei noh mă Sư pơkă kơ lu bơ̆n wă kơ bơ̆n đei tơdrong thoi noh. Lei bơ̆n ƀôh đei bơngai đŏk kơ bơ̆n noh hei. Lei mă ƀar noh, bơ̆n minh jơhngơ̆m minh đon bơ̆n kiơ̆ thoi Kră Yang pơkă. Lei đĭ đăng lu bơ̆n noh Kră Yang pơkă kơ bơ̆n tơdrong kiơ? Lei na wă kơ bơ̆n wei răk, kăl kơ bơ̆n pơm kiơ̆, kăl kơ bơ̆n minh jơhngơ̆m minh đon, bơ̆n pơm kiơ̆ kơ nơ̆r đei pơkă kơ lu bơ̆n. Kră Yang pơkă kơ lu bơ̆n thoi âu, thoi lăm Kôlôse chăl 3 trong 15 sư khan: Yêsu Krist ăn kơ bơ̆n hiôk hơiă dih băl, na bơ̆n athei hơdrin kiơ̆ thoi noh. Yua kơ Ƀok Kei-Dei rơih iŏk bơ̆n wă kơ bơ̆n pôm đon, păng ling lang 'nĕ hiơt pơma bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Noh mă bơ̆n ƀôh bơih kiơ̆ kơ ƀok Pôl đei chih kơ pơlei Kôlôse, kư̆m chih pơma kơ lu bơ̆n, Kră Yang Yêsu Krist ăn kơ bơ̆n wă kơ bơ̆n hiôk hơiă dih băl, kư̆m wă kơ bơ̆n hơdrin kiơ̆ thoi mă Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n noh. Lei ling lang wă kơ bơ̆n pôm đon, păng ling lang 'nĕ hiơt krao khan bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Dai Ƀok Kei-Dei mă ăn kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m pran, iĕm kâu đĭ đăng lu bơ̆n kư̆m pôm jơhngơ̆m đon, wă kơ bơ̆n băt bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Lei na Ƀok Kei-Dei ưh kơ wă kơ bơ̆n tơklah băl ôh. Ling lang wă kơ pôm đon, pôm jơhngơ̆m noh. Lei noh mă gĭt kăl kơ lu bơ̆n, lei na sơ̆ bơ̆n wă khan âu bơ̆n arih, wă khan kơdih kơdih, kư̆m pơlei kơdih kơdih sơ̆ noh bơ̆n thoi noh. Lei wă kơ đơ̆ng rŏng bơ̆n athei pơpôi băl, âu dôm tŏ pơlei đei pôi dai phŏ pơm kơ lơ bơngai ưh hiôk. Tơpă mơ̆n, noh wă khan bơ̆n ưh kơ pôm jơhngơ̆m đon. Lei dai wă khan đơ̆ng bơ̆n pôi dai băl, bơ̆n pôm jơhngơ̆m đon lăm Kră Yang. Noh mă gĭt kăl kơ bơ̆n. Lei na bơ̆n lăng lăm tôm tơdrong lui bơ̆n, lơ bơngai sư hơiă tơpă, lơ bơngai ƀôh bơ̆n pôm jơhngơ̆m đon hơdai băl, chơt hiôk, kư̆m đei tơdrong kư̆m kuh kơ Ƀok Kei-Dei, đei hơri bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, ư-ang kơ Ƀok Kei-Dei, lơ bơngai ư-ang năn Ƀok Kei-Dei. Lơ bơngai mă đơ̆ng ưh kơ lui sư lui tơ bơ̆n. Lei na bơ̆n 'bôh tơdrong mă bơ̆n lui kơ Kră Yang, kăl kơ đei tơdrong thoi noh. Kăl kơ bơ̆n pơm kiơ̆ thoi Kră Yang đei pơkă kơ lu bơ̆n. Noh mă gĭt kăl kơ lu bơ̆n. Lei tuch luch mă pêng 'nâu wă khan, tơdah lu bơ̆n minh jơhngơ̆m minh đon, lei đei Kră Yang 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n. Tơpă mơ̆n, dah bơ̆n minh jơhngơ̆m bơ̆n băt kơ Kră Yang sư oei hơdai. Kră Yang ưh kơ đei ataih đơ̆ng bơ̆n ôh. Tơdah bơ̆n ưh kơ pôm jơhngơ̆m đon, noh mă Kră Yang ưh kơ lăp đon kơ bơ̆n ôh. Lei na bơ̆n arih, mă lăm hnam tơnŏ bơ̆n, bơ̆n chĕng bơ̆n kăl kơ pôm jơhngơ̆m đon. Tơma kiơ̆ kơ đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n kăl kơ pôm jơhngơ̆m đon. Lei na bơ̆n 'blŏk kơ lăm hla ar Mathêu sư pơma chăl 18 trong 19, 20. Sư khan dah bre bu oei tơ hla teh âu pôm jơhngơ̆m đon krao khan apinh sư tơdrong kiơ, sư gô song kơ bre noh tơpă. Lei sư pơma dơ̆ng trong 20, sư khan tơ âu sư pơma khan kơ bơ̆n, sư khan: Mă rim anih tơ yơ yơ dah 'bar pêng 'nu dah akŭm băl tơdrong inh, inh gô oei hơdai lu bơngai 'noh tơ noh. Tơpă bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei chĕng đĭ đăng lu bơ̆n. Lei bơ̆n jing kon 'Bok Kei-Dei. Lei mă loi đơ̆ng lăm hnam dơnŏ bơ̆n, bơ̆n gĭt kăl tơdrong kiơ bơ̆n krao khan kơ 'Bok Kei-Dei wă kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n. Lei bơ̆n đŏk hla ar rim năr, bơ̆n kăl kơ đei lăm hnam dơnŏ bơ̆n noh pơpôi hơdai. Tơ jơ lăm hnam dơnŏ bơ̆n đei krao khan hơdai. 'Noh mă gĭt kăl kơ bơ̆n, bơ̆n lăng, bơ̆n 'nĕ khan ô huay mơ̆n gô tơ bôl bŏl. Kăl kơ lăm hnam dơnŏ bơ̆n kiơ̆ kơ nơ̆r Yuăn khan lễ bái noh. Lei bơ̆n kăl kơ hơdai băl krao khan tơgŭm băl lăm hnam dơnŏ bơ̆n, pŏk bơ̆n kư̆m krao khan tơgŭm kơ kon 'lơ̆p bơ̆n. Lei thoi lăm ge bơ̆n đŏk wă khan mĕ 'bă hăm kon 'lơ̆p bơ̆n. Lei bơ̆n 'bôh bơih tơdrong mă arih bơ̆n, lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei dah bơngai bu mă chu yom kơ mĕ 'bă, nơ̆r 'Bok Kei-Dei ăn ba ăn kơ sư đei arih wă khan arih sot hăm arih hiôk tơ lăm teh đak 'nâu. Lei na bơ̆n 'bôh tơdrong thoi noh, lei na lăm hnam dơnŏ bơ̆n noh bơ̆n kăl kơ đei krao khan apinh 'Bok Kei-Dei. Mă dôm tơdrong kiơ bơ̆n tơ'bơ̆p tơdrong thoi yơ bơ̆n oei hơdai 'Bok Kei-Dei, lei bơ̆n kăl kơ lăm hnam dơnŏ bơ̆n pôm jơhngơ̆m đon dih băl. Krao khan apinh 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei gô mơ̆ng dôm tơdrong bơ̆n krao khan noh, lei na sư gô tơl tơwih dôm tơdrong apinh bơ̆n apinh sư noh. Lei kơ mă tơ anih yơ 'bar pêng 'nu dah bơ̆n krao khan yua kơ bơ̆n kŭm kuh kơ tơdrong 'Bok Kei-Dei noh, 'Bok Kei-Dei gô tơl tơwih dôm tơdrong noh. 'Bok Kei-Dei gô oei hơdai hăm bơ̆n tơ anih noh. Lei bơ̆n kăl kơ apinh 'Bok Kei-Dei wă kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lei sư pơma mă trong tơluch trong 6 noh sư khan thoi âu. Inh apinh đŏk lu bơ̆n. Kră Yang bơ̆n kŭm lăp minh 'nu 'Bok Kei-Dei đĕch. Sư 'Bă tơm kơ đĭ đăng, sư bơih tih hloh. Sư pơgơ̆r kơ đĭ đăng kơ bơ̆n, tơgŭm đĭ đăng kơ bơ̆n, oei hơdai đĭ đăng kơ bơ̆n. Lei bơ̆n 'bôh bơih lăm trong mă tơluch trong 6 noh. Lei bơ̆n 'bôh nơ̆r sư pơma wă khan wă kơ bơ̆n minh jơhngơ̆m minh đon, inh chĕng lăng Kră Yang minh 'nu 'Bok Kei-Dei đĕch. Lei bơ̆n kuh sư, ưh kơ đei yang nai yơ dơ̆ng khan tih hloh kơ 'Bok Kei-Dei. Minh 'nu 'Bok Kei-Dei sư Kră Yang mă tih hloh. Lei minh 'nu sư bơ̆n athei kuh kơ sư đĕch. Lei pŏk bơ̆n, bơ̆n lơ bơngai bơ̆n chă tơdrong jang, dah ei đei lơ bơngai chă tơdrong 'nâu tơdrong to, wă kơ đei tơdrong mă chức bơ̆n khan jing bơngai mục sư dah jing thây bơtho dah jing kră hnam yang. Lei bơ̆n ưh kơ thoi ei, 'Bok Kei-Dei dan bơ̆n noh phara phara. Lei bơ̆n athei lui ngeh kơ tơdrong thoi noh. Lei na nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ bơ̆n, mă bơ̆n bơngai lui, mă lu 'bok bơtho dah thây bơtho, kăl kơ minh jơhngơ̆m minh đon. Lei na 'Bok Kei-Dei gô oei hơdai lu bơ̆n. 'Bok Kei-Dei gô tuh ăn kơ bơ̆n đei tơdrong mă chơt hiôk ling lang. Lei dah bơ̆n ưh kơ minh jơhngơ̆m minh đon, lei pơm kơ bơ̆n gô tơklah đơ̆ng bôl bŏl, tơklah đơ̆ng bơngai mă bơ̆n lui kơ Kră Yang 'nâu. Lei na bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai chông nhăk lu bơ̆n. Lei bơ̆n đei minh 'nu 'Bok Kei-Dei đĕch. Lei minh 'nu Kră Yang Yêsu Krist đĕch, sư wei lăng tơgŭm bơ̆n, lu bơ̆n 'nâu jing pơgơ̆p băl thoi 'nhŏng oh, thoi lê̆ kơ tơlei. Chĕng 'noh mă gĭt kăl kơ lu bơ̆n. Lei apinh Kră Yang oei hơdai chông nhăk lu bơ̆n. Lei bơ̆n lui kơ Yang 'Bă, Yang Kon, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng 'nâu chông nhăk lu bơ̆n wă kơ bơ̆n đei tơdrong arih ling lang lăm sư. Lei wă kơ bơ̆n minh jơhngơ̆m minh đon ling lang đơ̆ng jơ 'nâu mă truh kơ năr Kră Yang Yêsu Krist jur iŏk bơ̆n. Lei apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai chông nhăk bơ̆n. Lei bơ̆n đei kơtơ̆ng mơ̆ng hơdai lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n, wă kơ bơ̆n wei răk hăm pơm kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Đei lăng kơ bơ̆n đĭ đơ̆m noh, jao kơ bơngai wei lăng jơ.